اس ویلے میں موجود ہاں اپنے گھر نے باغے وچ۔ جنہاں اے پھل کھادا، انہیں تکی تاں پتہ تاں چلی گیا ہوسی ہے کہ اے کیڑا پھل ہے۔ جنہاں نہیں نہ کھادا وا، او تکی تے لیلاں سٹی رہے ہوسن کہ اساں کی اے پھل لبھے تے اساں اے کھاں۔ اے اساں بازار وی چلے جانا، اے پھل اساں کی بازاروں وی نہیں لبھن گیا، بڑا اوکھا جیا لبھسی ہے اور بڑے پیسے لائی تے لبھسی ہے۔ جنہاں لوکاں اے پھل کھانا، او انہاں دیہاڑی چلے جاؤ بازار، تے انہاں کی آخو ہے کہ تساں اساں کی دیو ہے جی لوکاٹ۔ تکی تے پتہ ہی ہے چلنا ہوسی ہے کہ اے لگے ہوئے سیب، اے سیب نہیں، اے گھر نے دیسی لوکاٹ۔ ماشاءاللہ اس ویلے اے فل تیار ہوئے، ریڈی ہوئے، اے اساں ہن باری باری کھوساں، تے باقی تساں کافی زیادہ چیک کری رہے سو کہ اے پھل ضائع وی ہونا پیا۔ ایتھا کوئی ہن منہ ماری گیا، پرندہ، پکھیرو، جس نی وجہ سوں اے ضائع ہونا پیا۔ کافی زیادہ اے زخمی وی ہونا پیا پھل۔ اساں اوہے کھوئی رہے ہاں جیڑا اس ویلے اے تیار ہے۔ اسی اساں ہن بانے آں پلیٹے وچ۔ سو فائنلی اساں لوکاٹ چانے آں۔ اس نے اپر ہونی ہے اے چمڑی، اے چمڑی تھوڑی جی زخمی کرنی پینی ہے، چھلنی پینی ہے۔ پھر اسی تساں دباؤ ہے تے اس نے اندروں نکلنا ہے بیں، اک بیں، دو بیں، ترے بیں۔ راشد شبیر۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ تساں نی خدمت ایک اور پہاڑی نی ولاگ کن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہسو ہے، جتھا بھی ہسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہسو۔ اس ویلے میں موجود ہاں اپنے گھر نے باغے وچ۔ پچھلے سال میں کافی زیادہ ویڈیو بنائیاں سن اپنے گھر نے باغے نیاں۔ انہاں ویڈیو تساں کافی زیادہ پسند کیتا سی، تے اس ویلے گھر نے باغے وچ اک ہور پھل تیار سی۔ میں آخیا کیاں نا تساں کی اے پھل چیک کرایا جائے۔ جنہاں اے پھل کھادا، انہیں تکی تاں پتہ تاں چلی گیا ہوسی ہے کہ اے کیڑا پھل ہے۔ جنہاں نہیں نہ کھادا وا، او تکی تے لیلاں سٹی رہے ہوسن کہ اساں کی اے پھل لبھے تے اساں اے کھاں۔ پھل اس طرح نہیں لبھنا، اس واسطے کرنی پینی ہے محنت۔ اے پھل بہت ہی نایاب ہے، اے پھل اس طرح نہیں لبھنا ہے۔ اے اساں بازار وی چلے جانا، اے پھل اساں کی بازاروں وی نہیں لبھن گیا، بڑا اوکھا جیا لبھسی ہے اور بڑے پیسے لائی تے لبھسی ہے۔ نایاب اس وجہ سوں آخیا کیاں کہ اے پھل ہونا صرف اک مہینہ، مہینہ گزریا، اے پھل ختم۔ اس تو بعد اے پھل تساں کی لوڑنے نال وی نہیں لبھن گیا۔ جنہاں لوکاں اے پھل کھانا، او انہاں دیہاڑی چلے جاؤ بازار، تے انہاں کی آخو ہے کہ تساں اساں کی دیو ہے جی لوکاٹ۔ ساڑے گھر چ اے لوکاٹاں نا اک بوٹا لگا سی، اس نال پھل تیار سی۔ میں آخیا کیاں نا تساں کی اے پھل ٹیسٹ کرایا جائے اور دسیا جائے۔ اس ویلے اے پھل 50-50 تیار ہویا وا۔ اور دو چار دیہاڑے گزرے نا، تاں اے پھل اساں کی لبھن نہیں گیا۔ دھوپ نی وجہ سوں اے پھل کافی زیادہ ضائع وی ہونا، کیاں کہ اے ٹھڈے ایریے چ ہونا ہے، ٹھڈے موسمے چ ہونا ہے۔ جسلے زیادہ گرمی پینا شروع ہوئی جانی ہے، تاں اس طرح پھل سڑنا شروع ہوئی جانا۔ اپر جتنا پھل لگا، سارا اس طرح تساں تکی رہے سو کہ سڑیا ہویا۔ پر اتھی تساں نیچے اچھو ہے، تاں نیچے سارا پھل ٹھیک ہے، او سڑیا کونی ہے، او صحیح فریش اور تازہ ہے۔ پر جوں ہی تساں اپر جاؤ، او سارا پھل مرجھانا جانا ہے، سڑنا جانا پیا۔ اے چھوٹا جہا پھل ہے، پر اس نا ٹیسٹ ماشاءاللہ بہت ہی پیارا ہونا۔ اس نے اندر بیں کافی زیادہ ہونے آ۔ جا جا سو اساں اس نے ٹالے کپے، جس نی وجہ سوں اے بوٹا ہور کافی زیادہ چھوٹا ہوئی گیا، پر اس نا کافی زیادہ لوکاٹ وی لگایا۔ اس پھلے کی پرندے وی بہت ہی زیادہ پسند کرنے۔ کدے چڑیاں آئیاں ہونیاں، کدے طوطے آئے ہونے، کدے کاں آئے ہونے، کدے کٹاراں آئیاں ہونیاں، تے کدے کیا آیا ہونا، کدے کیا آیا ہونا۔ اے پھل زیادہ تاں پرندیاں ہی کھادا ہے، اے تاں کون اے کچھ گرمی نی وجہ سے سڑی رہیا، تے کچھ پرندے اچھی نا تے انہاں کی خراب کری رہے۔ اے پھل بہت ہی زیادہ نازک ہونا ہے، ذرا چرن جانا تے پھر اے پھل کمے نا کو نہ رہنا، اک دھوپ وی لگی جانا تاں وی اے کمے نا کو نہ رہنا۔ سو اس پھلے نی کافی زیادہ دیکھ بھال کرنی پینی ہے، تاں پھر جائی تاں اے پھل کھان ہونا ہے، تاں کھان ہونا ہے۔ اساں چیک کری رہے آں، اس بوٹے نا کافی زیادہ پھل تیار ہے، اساں نی مرضی ہے کہ اساں اسی کھوئی کنا پرندے اچھنے سوں پہلو پہلو، کیاں کہ پرندے اتھا پئی گئے تاں پھر اے ساڑے کھانے نے قابل نہیں رہن گیا۔ اے پھل اس ویلے ہویا فل اورنج، سو مین اے پھل پکا ہویا۔ نال تساں چیک کری رہے سو سبز وچ وی تساں کی پھل نظر آئی رہیا سی، جا سبز ہے او کچا ہے، تے جیڑا اورنج ہوئی چکیا او پھل تیار ہے۔ پورا بوٹا اس ویلے اورنج ہویا، سو مین اس ویلے پھل پکا۔ کچھ جگہ تو اساں چیک کری رہے کہ اتھے ساوا وی ہے۔ مین کہ اتھا او پھل کچا ہے، خاص کر تے ادھے پیلے تے ادھے ساوے۔ جیڑے پیلے او خاص پکے کونی ہے، جسلے اے اورنج ہوسن نا، اس ویلے اے پکنا شروع ہوسن۔ تے ماشاءاللہ انہاں جیڑا ٹیسٹ ہونا او اپنا ہی ہونا۔ بازاراں نی جیڑی چیز ہونی نا، او بازاراں نی ہونی ہے، تے جیڑی گھراں نی چیز ہونی ہے، او گھراں نی ہونی، کیاں کہ اے کیمیکل سوں پاک ہونا۔ تے جیڑی کیمیکل سوں چیز پاک ہویا نا، اصل ٹیسٹ اسا نا ہونا، اصل مزہ اسا چیزا نا ہونا۔ کوئی بھانڈا چاہینا ہوسی، کوئی برتن چاہینا ہوسی، جس وچ اے اساں پھل کھوئی تے باساں۔ پھر اس تو بعد اساں اسی کھاساں۔ کھاساں تاں اساں، مزہ تساں ہی اسی، کیاں کہ تکنے آلے تساں ہوسو تے کھانے آلے اساں ہوساں۔ اساں پھر کھائی تے تساں بائی سکنے آں کہ اے پھل کیسا ہے اور اس نا مزہ کیسا ہے اور ٹیسٹ کیسا ہے۔ پھل اس نا جا اکثریت لگا ہونا، او اپر ہی لگا۔ تاں سو اساں کی دیوارا پر چڑھنا پیسی، اور دیوارا پر چڑھی تاں اساں سارا پھل کھوساں۔ اساں نی کوشش ہے پہلو اساں برتن کنی اچھاں، تاں اس تو بعد اے پھل کھواں۔ ظاہر ہے کسے چیزا اے پھل بانا پیسی، زیادہ اے سنبھالن نہیں ہونا ہے، بوجھے تاں اساں بائی نہ سکنے۔ اساں برتن کنی آیاں، اساں آندی ہے کولی، کیاں کہ لوکاٹ تاں نکے، اسی کافی زیادہ لوکاٹ پئی جاسن، ادھا کلو تاں لوکاٹ اس نے اندر پئی جاسن۔ اساں سارے تاں کھونے آئے کوئی، صرف اک کولی کھوساں، تھوڑے جے کھوساں ٹیسٹ کرنے ماڑیاں۔ تاں باقی ساری کوشش اے ہے کہ بوٹے نال رہن دو، پھر بعد اے کم آئی جاسن ہے۔ تے باقی اساں بنو بنو اے کھونا شروع کرنے آں، تاں اس تو بعد اساں اپر چڑھساں آ۔ تے پڑھنے اساں بسم اللہ، باری باری ایسا ایسا کھونے آں، جیڑے اورنج ہوئے اساں پہلو انہاں کی کھوساں آرام اور سکون نال۔ اے اساں ترے کھوئی کندے، اسی اساں ہن بانے آں پلیٹے وچ۔ باقی ہور وی چیک کرنے آں، جیڑے تیار ہوئے نا، انہاں کی ایسا ایسا کھونے آں۔ اس واسطے اساں کی چڑھنا پیسی ہے بوٹے نے اپر۔ اپر کافی زیادہ لگے ہوئے اور سارا پھل ہی تیار ہے۔ تکی تاں پتہ ہی چلنا ہوسی ہے کہ اے لگے ہوئے سیب، اے سیب نہیں، اے گھر نے دیسی لوکاٹ۔ ماشاءاللہ اس ویلے اے فل تیار ہوئے، ریڈی ہوئے۔ اے اساں ہن باری باری کھوساں، تاں باقی اساں کافی زیادہ چیک کری رہے سو کہ اے پھل ضائع وی ہونا پیا۔ اے اتھا کوئی ہن منہ ماری گیا پرندہ پکھیرو، جس نی وجہ سوں اے ضائع ہونا پیا۔ کافی زیادہ اے زخمی وی ہونا پیا پھل۔ اساں اوہے کھوئی رہے آں جیڑا اس ویلے اے تیار ہے، اور اساں کافی اے وی نال چیک کری رہے آں کہ انہاں نال بھنڈی وی کافی زیادہ ہے۔ اے اساں کھوئی نا باری باری پلیٹے چ وی باساں۔ اس تو بعد اساں اسی کھاساں آ، ٹیسٹ کرساں، تساں کی باساں آ کہ اس نا ٹیسٹ کیسا ہے۔ باقی دیسی پھلاں نا جو ٹیسٹ ہونا نا، او اپنا ہی ہونا ماشاءاللہ۔ باقی اساں جو پکا پکا ہے نا پھل، اوہی کھوئی رہے آں، جسی تھوڑا فرق ہے نا، او اساں چھوڑی رہے آں۔ اور اساں چیک کری رہے آں، کافی زیادہ اے وچ وی پھل لگا ہویا ہے، خاص کری تے اس سائیڈ۔ او اگے اساں چیک کرو، اے پھل لگا اور کافی زیادہ اے موٹا ہے۔ بازاروں اساں جا گھننے ہونے آں، او ریکاں ٹائپ ہونا ہے، چھوٹا چھوٹا ہونا ہے، پر اتھے اے کہ کافی زیادہ اے بڑا پھل ہے۔ اے جیڑا تیار ہے، اورنج ہویا وا، اساں پھل اوہی کھوئی رہے آں۔ جیڑا اورنج کونی، او اساں چھوڑنے جانے آں، کیونکہ او کچا ہے، اسی اک دو دیہاڑی لگسن، اس تو بعد اے پھل پکی جاسی ہے۔ جس پھلے چ فرق ہوسی ہے، او مٹھا وی نہیں ہون گیا، اس نا ٹیسٹ وی نہیں ہون گیا۔ جس پھل تیار ہوسی نا، ٹیسٹ اس نا ہی ہوسی۔ کھوئی وی اوہے رہے آں، جیڑا فل تیار ہے، ریڈی ہے۔ ادھر تساں کی اے نظر نہ آئی رہیا ہوسی ہے، دھپ نی وجہ سوں، کیونکہ سامنے سوں دھپ پئی رہی ہے۔ اساں رخ اپنا چینج کرنے آں۔ تھوڑا پھرنے آں، اس سائیڈ سے تساں کی کھوئی تے چیک کرانے آں۔ ایدھا وی پھل کافی زیادہ تیار ہویا وا۔ ادھروں کھونے آں، باری باری آرام سکون نال، تاکہ پھل نیچے نہ ڈھے۔ اگر نیچے ڈھٹھا نا تاں اے زخمی ہوئی جاسی ہے، تاں پھسلن جاسی ہے، پھر اے کھانے نے قابل نہیں رہن گیا۔ اس نا جیڑا سائز ہونا نا، او اک بیرے سوں کافی زیادہ بڑا ہونا ہے۔ دیسی سوں جیڑے بیر کھادے ہوسن نا، انہاں سوں کافی زیادہ اے بڑا ہونا ہے۔ اور اس نا ٹیسٹ ماشاءاللہ میں اپنا ہی ہونا ہے جی۔ کھاؤ نا تاں بندہ دل ایہا کرنا کہ دیہاڑی اے کھانا، روٹی نہ کھائے۔ ہن اساں کافی زیادہ اے ہوئی گئے۔ فائنلی اساں پلیٹ اے بھری گھندی ہے۔ ہن اساں جساں آرام سکون نال اتھا بیہی نا تاں کھاساں۔ کھانے سوں پہلو اسی کی دھونا پیسی ہے، کیونکہ کافی زیادہ انہاں ڈنگ ڈال آیا ہونا، اور اس بعد بھنڈیاں ہوئیاں ہونیاں۔ سو اے کہ دھوئی تے کھاؤ، او زیادہ بہتر ہے۔ بازاروں جیڑی اساں چیز آننے آں نا، اسی کی دھوئی تے کھانا چاہی نا، کیونکہ اس پر کافی زیادہ کیمیکل ہونا ہے، دھوتے وی کونی ہونے۔ ٹوٹی کول اساں جلنے آں، پہلے اسی دھونے آں، تے پھر اسی کھانے آں۔ پلیٹے اچ اساں بائی گھندا پانی، اسی ہن اساں ہتھ شتھ ماری نا، صحیح بالکل صاف کرنے آں۔ ایکسٹرا جیڑیاں چیزاں آئیاں، او اساں لانے جانے آں۔ اس نال کافی زیادہ اساں چیک کری رہے آں، مٹی وغیرہ وی پئی ہوئی ہے، کیونکہ جھکھڑ وغیرہ ہونے نا، دھوڑ شوڑ ہونی ہے، او وی سارے اپر بہنی ہے۔ باقی ڈنگ ڈال اچھنے، دھموڑیاں اچھنیاں، ڈڈار اچھنے، او وی انہاں نے اپر بہنے، مکھیالیاں اچھنیاں، او وی انہاں نے اپر بہنیاں، ڈنگ شنگ ماری جانیاں۔ جسے اے دھلن جاسی ہے، صاف ستھرا ہو جاسی ہے، تے پھر اے کھانے نے قابل ہو جاسی ہے۔ باقی بھنڈیاں وی کافی زیادہ انہاں نے اپر ہونیاں، او وی شٹ کرنیاں رہنیاں اتھے۔ اے کہ جسے صاف ستھرا ہو جاسی نا، تے بالکل اے کھانے نے قابل ہو جاسی ہے۔ پھر کوئی ٹینشن، کوئی پریشانگی نہیں ہون گئی ہے۔ اساں آرام سکون نال اسی صاف کری کنے، دھوئی کنے، ملی کنے، تاکہ ایکسٹرا جیڑیاں چیزاں اس نال لگیاں ہون، او ختم ہوئی جان۔ اے اساں تکو جی، کافی زیادہ اس نال مٹی شٹی لیتھی ہے، پانی نا رنگ ہی ہن چینج ہوئی گیا کہ اے تھوڑے گندے سن کہ ہن صاف ہوئی گئے۔ فائنلی اساں انہاں کی دھوئی کندا، تکو اے کسے چمک انہاں نی نکلتی ہے، پتہ چلنا ہے کہ تیلا ہی اساں دھوئی تے آندے۔ انہاں نا پہلو لانا پینا چھلکا، اے جئی چیز ہے نا، اسی چھلی تے کھانا پینا ہے۔ اس تو بعد اے کھانے نے قابل ہونا ہے۔ سو فائنلی پڑھنے آں بسم اللہ، چانے آں ایک لوکاٹ۔ جسا کھانے نا ارادہ سا بنیا، سبھاں سو پہلے لوکاٹ چاؤ سجے ہتھے، اور اسی کی دباؤ ہے۔ پھر اس نے اندروں اک بیں نکلسی، دو بیں، ترے بیں۔ ترے بیں نکلسن اور کئی دفعہ چار وی نکلسن ہے۔ اسی سو بائی کنو پھر منہے وچ۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ، اس طرح جا ٹیسٹ آ بہت ہی پیارا ہے جی، بہت ہی پیارا۔ بازاروں ساں اے لوکاٹ کنو نا ٹیسٹ ایہہ جا نہیں ہون گیا۔ اس طرح ایک ٹیسٹ ہے۔ سو فائنلی ساں لوکاٹ چانے آں، اس نے اپر ہونی ہے اے چمڑی۔ اے چمڑی تھوڑی جی زخمی کرنی پینی ہے، چھلنی پینی ہے۔ پھر اسی تساں دباؤ ہے تو اس نے اندروں نکلنا ہے بیں۔ اک بیں، دو بیں، ترے بیں۔ کئی دفعہ اس نے اندروں چار بیں وی نکلنے۔ جس ویلے اس نے اندروں بیں نکلی جائے، پڑھو ہے بسم اللہ اور بائی کنو ہے منہے وچ۔ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ، بہت ہی اچھا ٹیسٹ ہے، بہت ہی اچھا ٹیسٹ ہے۔ کھانے نا مزہ آئی گیا، پتہ چلیا کہ واقعی اساں لوکاٹ کھادے۔ بازار اساں جانے نا تو مزہ کونی اچھنا آ۔ جس اساں گھراں نے کھادے نا لوکاٹ، اس ویلے اساں کی مزہ آیا اور پتہ چلیا کہ واقعی اساں لوکاٹ کھادے۔ ہن دل ایہہ کرنا کہ میں پلیٹ رکھی نا، ہن لوکاٹ کھاں نا، ہور کوئی چیز نہ کھاں۔ لوکاٹ اساں دھوتے وی سن، تے پھر وی انہاں نے اندروں کیڑا نکلی آیا۔ تے سو اس وجہ سوں اساں نے جسا وی کھاؤ نا تے انہاں کی دھوئی تے کھاؤ ہے۔ اے دھوتے تے پھر وی کسا جو اے نکلی ہی آیا۔ اے لوکاٹ اساں کی ڈرائی اڑیا۔ باقی ہن اساں صحیح اطمینان نال کھاساں۔ ہن زیادہ اطمینان کرساں۔ اس کیڑے اساں کرنے آں سائیڈا بتائی کوڑے، پھر اسی دھونے آں۔ پھر کھانے آں تاں پھر ہور مزہ آسی ہے۔ خاص کری تے ایہہ جی جیڑے لوکاٹ ہونے نا، انہاں وچوں اے کیڑے نکلنے، کیونکہ زخمی چیزاں ہونیاں تاں پھر انہاں نے اندر کیڑے ایزیلی پئی جانے۔ سو جسا وی کھاؤ نا صحیح اطمینان کری تے کھاؤ ہے، کیونکہ ایہہ کیڑے ساڑے اندر جاسن، ایہہ بھونڈیاں ساڑے اندر جاسن۔ خاص کری تے کوئی بھی چیز کھاؤ نا صحیح اطمینان کری تے کھاؤ، بسم اللہ پڑھی تے کھاؤ۔